اپنے شوق نا کوئی مل نہیں ہے، تساں داند تکو، بہت ہی خوبصورت داند ہے۔ اس داندا پر اپنا شوق پورا کیتا گیا۔ تاں بلکہ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان ہوسو۔ دوستو، جیسا کہ تساں کی پتہ ہے کہ ذلت اور عزت دینے لئی اللہ تعالیٰ نی ذات ہے۔ ایہ بندے پری ہونا ہے کہ او اپنی عزت کسے بنانا ہے۔ تو ساڑے نال اج اک بھائی موجود ہے، تے تساں پچھلے دنوں تکیا ہوسی، سوشل میڈیا پر کافی مشہور ہوئی گئے سن۔ تاں اج انہاں پچھاں، انہاں اک ہور داند آندا، انہاں جتنا پیسہ کمایا سی نا، سارے جیڑے داند بیچے نا، تو اس داندا وچ سارا لائی اوڑیا جتنا انہاں منافع ہویا سی ہے۔ تے اتنی انہاں عزت کمائی ہے۔ تے السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی مہاڑا بھرا، بجیا ہے تساں جیڑے داند شاند بیچے اتھے، جیڑے آندے سن، تساں مناسب ریٹ ہی جو داند سارے بیچے، تے اللہ تعالیٰ تساں کی اتنی عزت دتی ہے کہ او سارے داند بکی گئے۔ تے میں ایہ بجیا کہ تساں جو سارا جیڑا منافع اتھوں کمایا، پنج 10 ہزار ہر داندا نال، تو او سارا تساں اس داندا پر لائی اوڑیا، اتنا مہنگا داند آندا ہے تساں۔ بس جناب، اے بڑی شوقا نال آندا داند۔ سارے دانداں نی قیمت اسی دتی، بہت اچھا تے خوبصورت آ، شوقا نال آندا آ۔ ایہ اکے دانا رہنا، باقی سب بیچی بٹائی اوڑے، ختم۔ اے میں داند تکیا ہے، تے ناظرین ہوری تکسن، اے کافی بڑا داند ہے۔ تے اس طرح ریٹ کیا تساں منگنے ہو؟ ریٹ اس طرح کچھ بھی نہیں جی، ڈھائی لکھ روپیہ منگنے آں۔ ویسے تے داند اے ترے، ساڑھے ترے لکھ نا ہے، تاں اساں ڈھائی لکھ روپیہ منگنے آں۔ تے اسی شوق نال آندا ہے داند؟ بالکل، شوق نال آندا جناب۔ میں بجیا اتھا تساں منڈی پوری پھرولی ہے، مہنگے سو مہنگا داند آنے لوڑنے رہے ہو، تاں تساں ایہ داند لبھا ہے؟ بالکل، ساری منڈی چ پھرولی تاں آندا داند جی۔ آنے تساں یہ پوچھنے رہے ہو کہ اتھا کوئی سیب شیب کھوالنے والا یا کھانے والا داند یا دودھ پینے والا کوئی داند دیو۔ بالکل جناب، ایہ دودھ پینا، سیب بھی کھانا، ہر شے کھانا ایہ۔ اے تکنے والے لوگ آنے کہ تساں سیب تے دودھ اتھا ہی پینا رہیا ہوسی، تساں کیا پلایا ہے؟ نہ جناب، اے تکی کنو داند آپو باسی نا، اساں کیا باساں؟ دودھ سیب پینا رہیا کوئی نہیں۔ تساں اسی کوئی پلایا دودھ اتھا؟ بالکل جناب، 2 کلو شامی دینے آں، 2 کلو صبح دینے آں۔ دودھ دا واقعی دسنا اس پیتا ہے کہ سیب شیب اسی کھوالے ہو کونی؟ بالکل جی، سیب بھی کھانا ہے۔ تے کوئی اسی نوالے شوالے بھی ہو کونی؟ دو ٹائم صبح شام نوالے آں، منہ دوندا ہے، تکی کنو سامنے ہے جناب عالی، وزن بھی تکی کنو، خوبصورتی بھی تکی کنو۔ تے اسی کس نال نوالے؟ کوئی صابن نال نوالے، کوئی شیمپو شیمپو نال نوالے؟ بالکل جناب، صابن نہیں، شیمپو لانے اسی دوئے ٹائم، ہیڈ شولڈر۔ ہیڈ شولڈر۔ تے اسی کوئی کلر شلر بھی کیتا نہ کونی؟ نہ نہ، کلر کونی کیتا، ہے ہی خوبصورت، اسی کیا کلر کراں جی؟ اے ہن ناظرین تکنے والے بھی آخسن کہ تساں جس طرح ہن مطلب اس طرح منافع کمائی کندا کوئی اپنے منہ سرا پری لائی رہو۔ او سرکار پھر ویلے ہوساں تے ایدی پر اساں دا منہ سر کرساں نا، لاساں نا۔ اگے جی سب بھائی ہوری کچھ آخنے سن کہ تساں کوئی سیب آپو بھی کھائی رہو۔ او سیب آپو بھی کھانے جی، جانور ہے جی، ماوان مالا نے کھوالنے پینے نا۔ بدوا دینے انہاں نی خدمت نہ کرو تے۔ خدمت انہاں نی کرنی پینی۔ اگر داند بکی جائے، تے انشاءاللہ بکی جاسی کیونکہ اتنا خوبصورت جانور ہے۔ تے پر کیا تساں ہن سی ہے کہ آخری دو دیہاڑے رہ گئے سن، تساں داند کنی آئے ہو؟ بس جی، شوقا نال آندا نا، بکیا تاں ٹھیک ہے، نہ بکیا تاں گھر بدھا رہسی۔ جے کسے بہت شوقی بندہ ہویا تاں او کھڑسی اس کی۔ ہر بندہ نہیں کھڑنا۔ تکے داند سارے چان گئے، ادھر کیمرہ مین اگر مارن تاں میدان خالی ہے۔ اگر ادھر پار روڈا والی مارن، اتھا بھی پچھلی واری داند بدھے سن، او بھی خالی ہے۔ تاں سارے داند چان گئے، باقی ادھر بن ڈیریاں تکو ساریاں نے داند بدھے وے۔ کیا وجہ اس نی؟ سرکار اساں دتے جائز نفعے پر نا، ناجائز کسے بندے نال نہیں کیتی۔ تے وکنے ہی سے نا۔ جیڑا زیادہ پیسے منگو، گاہک کھلا نہیں، لگا جانا۔ اساں بالکل جائز پیسے منگے تے اس ویلے دستی ساڑے داند وکی گئے۔ آنے تساں اتنے مشہور ہوئی گئے کہ تساں رابطے کراچی تک ہونے۔ ہاں بالکل جناب، بڑے بڑے دوروں لوکاں فون کرنے جناب جی دانداں واسطے۔ کوئی کراچی گیا بھی ہے کونی؟ نہ نہ، کراچی کونی گیا جی ہن۔ کراچی والے تو چلو ہوئی گیا، پر کوئی یو کے سے بھی کال آئی ہے کونی؟ یو کے توں کال بندے بہت کرنے جی، داند تکی تے کالاں بہت بندیاں کیتیاں۔ کافی لوکاں تساں نی ٹک ٹاک تکیا تاں چاہنے کہ تساں کوئی ٹک ٹاک بنائی جائے۔ چلو۔ کیا انہاں کی ٹک ٹاک بنوائی اور سب؟ کیا نہ بنواساں جی۔ جی، اے بھائی ہور سن، انہاں داند آندا ہے، بہت ہی خوبصورت داند آندا ہے۔ انہاں جیڑی ساری بچت سی نا، جیڑی انہاں سیو کیتا سی، باقی داند بیچی تے او اس داندا پر لائی اوڑیا ہے، تے ہن اس وچ بچت شچت کرساں، مناسب جی کرسو نا، کوئی سارا؟ بالکل جناب۔ کسر مناسب کرسو اتھے۔ مناسب کرساں، کسر والی گل نہیں۔ اے کوئی بندہ آیا شوقی، او کھڑسی، ہر بندہ تے نہیں سی کنا جناب، ہاں۔ تے آخری دو دن رہ گئے، تے جنہاں داند خریدنا ہے نا، اے کھیری بالا، چودھری جانسر ہوراں نے ڈیرے پر آئی جاؤ، تے تساں کی اتھے مناسب دام پر اے داند ملی جاسی۔ بہت ہی خوبصورت داند ہے، تے اس طرح کم سو کم وزن 5 من ہوسی ہے، تے انشاءاللہ 5 من کم سو کم ہے، اس توں زیادہ بھی ہوئی سکنا ہے۔ تے انشاءاللہ تساں کی داند قربانی دیسو نا، تے تساں کی پتہ لگ جاسی واقعی داند دتا ہے قربانی پر۔ تے ہن دیو اجازت، اس طرح تساں نی خدمت دو دن ہے۔ تے کوشش کرساں کہ ہور وی داند شاند کی منڈیاں شنڈیاں نی ویڈیو تساں نی خدمت وچ پیش کیتیاں جان۔ تے فی امان اللہ۔